Neltan sanam juri gate ko sabin ge sagun setaq juhar. Endo sabin ge Bapal Jibon channel re ela daram. Endo mar sabin hola particular bu nelkeda mage porob reyaq tar. Moya tar hola bu nelkeda, na moya tar bu leya, okona okona tana mente. Endo moya tar bu lena, 10 mitabke taikena, endo hola 10 kaling agu daike. Endo na hola moya, na moya mente. Endo mar moya okona sare akana bu leya. Okon okon porob reyaq mente hola loyo guri jom bu betale taikena, na marang porob ete. Marang mage musing okon tar taroa ina bu leya. Endo mar pure ka gari kene bu leya. Endo marang porob musing, chi mage marang musing reyaq tar tana. Ena tana. 6 number re mena. Okona chi mage marang reyaq. Nena ninka mena tar do. Nenda tar ninka mena. Jagda bitar dumur da, jumur jumur dumur da. Sui mutit dumur da, bitar latar dumur da. Inkana. Inkana ge taroa, chilika ling kajita. Jagda bitar dumur da, jumur jumur dumur da, sui mutit dumur da. Bitar latar dumur da. Inkana. Endo inka kaji kaji kete bu taro enanga ona do. Taro toa mente dama dumang chapra tanre. Kaji kaji te bu chapra da so anja bu chapra te. Enage enreyaq mage marang reyaq tar. Mage marang reyaq bariya tar mena. Endo ina kolo 10 tar hisab akana sabin re. Endo mage marang reyaq bariya tar mena. Endo arpa bu leya ando mendo okona tana. Ando mendo ena tana. 7 number reyaq, mage marang reyaq ge. Endo nina ninka mena. Ritta ramba raum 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 ridentan, sapta dandam jumpa lo jumpa lo rukuntan, inkana. Endo na do ado bisi ninka bu iye. Ritta ramba raum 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 ridentan, sapta dandam jumpa lo jumpa lo rukuntan mente. Endo inkana nina taroa. Ando mendo do mage marang reyaq ge. Endo nina kaji kaji te bu chapra to enanga, chu chapra enanga mente. Nina do sabin porob re bu chapra tana, ina do bu chirgel tana. Chi ritta ramba raum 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 ridentan, sapta dandam jumpa lo jumpa lo rukuntan mente. Endo ina do sabin porob re, mage porob re do nina ge pura bu taro tana. Endo bu chirgel chaba kada, okon ko kabu chirgel kad do. Nina ko kaji kaji te bu enreyaq sutre chi, ina ko bu uduq rika kad do, kabu ringiya. Chi taro tanre, chi bu taro wako tanre, nina ko bu, konta bu ringi leka bu ada edanna bu, enreyaq sutre menen reo tik ge, nina bu sabaka. Nina bu uduq rike ta chi molong kore bu solong kad do. Kaji kaji tere bu taro te mente. Ka to kadi reo nina jodi eto kada. Nen sutre chi nen portar mage reyaq tar chirgel kada. Endo chubile o ka ringiya mente. Endo chapra esu anja etoya mente. Nina ge bu uduq rike ta cha. Endo mar arpa bu leya, mage marang reyaq do bana bari. Arpa tar bu leya. Arpa jatra reyaq mena. Jatra reyaq tar bu leya. Jatra reyaq mena. 8 number re. Endo nenre mena. Ninkana mena nenre. Jangem sumut sumut tan, jilum sumut sumut tan. Inta bari unu, jilum sumut sumut tan menteya. Ando mendo sumut kanj ol kina. Abu toro puye te. Endo ninta do ando mendo sumut olo ona he. Endo olenj ring ki. Ta ol ki lekanj chirgel keda. Endo mar kaji ring kaji bu. Jangem sumut sumut tan, jilum sumut sumut tan. Jibon bitter bitter te gota ramul ramul tan menteya. Endo inkana onna do. Jangem sumut sumut tan, jilum sumut sumut tan. Jibon bitter bitter tan, gota ragum ragum tan, ena inka. Endo inka ge taaro ona. Endo ena inkana bu taara. Nintha mendo kañ ol ki sumut sumut bari na bardau kajiwa. Intha aputere bu olle, ol tanre bu uture tando. Do sumut sumut bari bu oltanta. Nentana, nenta ayte, nen tayom rege bu olta. Intha oltan re olka lekañ chirgel keda. Endo kañ olka taikena. Do mar aputere bu olle, mar adam sin jaga rabu. Endo mar nika. Jangem sumut sumut tan, jilum sumut sumut tan, jibon bitter bitter tan, gota ragum ragum tan, ingkana. Endo mar ningkana taaro anna do. En reya jatra reya taar. Jatra reya ubana. Endo arpa bulliya. Harmageya reya. Tundu reya. Harmageya reya bari taar mina na. Harmageya reya bari taar mina. Endo nna kaloga sabin re geliya taar ike botana. Endo nenre bari taar mina. Chilike nena nengkan taar mina. Harmageya reya taar. Nna do sabin ko taar, sabin ko susuno dan esu bugite. Dan nen susun esu ko ransa mente. Esu pure te, nen susun esu pure ko ransa. Sabin ko ete pure. Nina enta do, nen harmageya reya ge bari jege taar. Esu pure ko ransa. Okona okona tana inen jaga rabu. Chilike bari jege taar esu nena popular ge menteya. Esu sabin ko ransa nen susun ko. Sabin ko nen susun ge pure ko susuna menteya tara pa do. Ina inanga laga tan ge ko adaya, susun tan ge ko adaya menteya. Ina ge esu harmageya reya musing kona last musing bu susun teya. Ina kindo esu pure susun ransa ge ko adaya nen re. Chine chi homo pure ko kela. Endo mar nena do nika mina. Harmageya reya do nikana taar mina. Kansa kochim mittatte, pitel kochim mittatte, bugim mittatte, ando mesin ta re, bugim mittatte, rang chepal, rang chepal tindim, ingkana. Na bardau din ta de, din ta. Bugim mittatte, bugim mittatte menteya. Nada mise mar. Kansa kochim mittatte, pitel kochim mittatte, bugim mittatte, bugim mittatte, rang chepal, rang chepal tindim menteya. Endo ingka ge, kansa kochim mittatte, pitel kochim mittatte, bugim mittatte, bugim mittatte, rang chepal, rang chepal tindim. Ingkana. Ingkana chapara anna do. Esu anja anna do. Chilike kacha, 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 chike bet ke bediya kodo. Nen susun inna do. Nen susun kede ko ransa sabin ko. Sabin porob re inna do. Inna ge pure ko ruwe menteya. Endo harmage musing inna do ruwe, chinna susun o menteya. Kansa kochim mittatte kebet kebet balada. Ena do kebet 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 tam maja susun tan re esu ko ransa. Nen susun. Ente nina ge pure ko ransa mente. Ando mendo mina harmage reya ge. Na 9 number re mina nau tu taar mente. Ando mendo mina geliya taar menle taikena ena pure pure. Dan ena tundu reya ko taar tana. Na tundu reya taar tana 10 number re mina. Da geliya taar mente. Harmage reya ge na. Harmage reya taar. Ina bu chirgel tada. Ina bu chirgel ta do okon bu harmage musing do. Esu pure tara do ko jilu mandi mente. Jilu mandi do en isab tege nen taar bai kana chi. Endo harmage musing kodo ko seno kodo en musing bu jilu kowa. Esu pure bu jilu kowa mente. En isab te nen iye do taar do ko bai ta leka chirgelo tana. Endo nina do nika mina, nina do sabin nina bu esu bu susun ransa. Chilike nina do pasu bute jur jur pete bute tapir se. Ando mise pasu bute jur jur pete bute tapir se. Bardau nina do na ho ente bari olakana. Ente nama kimin mente kicha sim chako gujam, sim chako gujam, ninta ata barin. Antate bar ninta'te giya. Nama kimin mente kicha, nama kimin mente kicha, sim chako gojam. Barda ucha ninta. Enda ninta inka kañ abu tara uye. Pasu butte jur jur, auri pasu butte jur jur, pete butte tapirse. Pasu butte jur jur, pete butte tapirse. Nama kimin mente kicha, nama kimin mente kicha, sim chako gojam. Ene inka, ninta ata ninta bari ebu. Nama kimin mente kicha, nama kimin mente kicha, sim chako gojam. Ene inka na tada. Nina inka ge. Enna esu ko rasa nen susun do mentiya. Pasu butte jur jur, pete butte tapirse, nama kimin mente kita, nama kimin mente kita, sim chako gojam mentiya. Nenen tad do esu pura prasidh giya, chinna esu ko rasa wa. Nen susun har bagere bari jeget susun kere ko rasa. Enda chimin ge bu neltana sanam jodi gati ko. Chilika bu chirgel keda, chi okonta ko galidiyana, okonta nente galidiyan to. Marang marang ko, marang marang, buan ko atangan ko. Jodi bu neltana, okonta galidiyan do comment re bu jagar kule cha mar, aling pate. Okonta ko hinjeriyana, hinjeriyana okonta ina bu hinjer bonjoriyan tiya ko bu nel rue cha kon pare puchayan tiya, sa puchayan tiya ko. Endo bu jagar rue cha bu comment kore bu jagar kule cha, okonta galidiyan ka galidiyan ta bugin redo bugin mente. Comment re jarur bu comment kule cha okon pa ko to bu neltan do. Aling nimpa taling neltada chi esu bugi chigi ka chilikate chi okonta galidiyana mente bu jagar kule cha. Enda chimin ge nama nama ko bu hiju seter kana mar nen channel re bu teba beta kana endo subscribe te bu rikita cha. Endo nen channel re nikan siyan patike chi nikan siyan ko bu eton ge nikan siyan padaw ando dureng do nikan tad ko ling agu kante ge ling taine ando padaw rup tara ling aguye. Te esu pure bu comment tana 12th class riya ado Ho syllabus ko JSSC riya ko. Endo aling osol do puti ko bano akana, puti ko bano akante kaling ina ko kaling bai tana. Endo ina do bu aling o ling sanang tana bai tiya do. Endo puti ko bano akana osol do poisa ko ling ringe kan isette kaling kiring keda. Endo puti ko ling chuile ling kiring kiya, chi ling agu kiya endo ling bai giya. Endo puti ko kaling agu kat isette kaling bai dei kana. Kaling bai dei tana mente ya. Endo jodi puti ling namke do esu jate. Endo ling kile nenre ling agu dei mente. Endo en puti ko bano isette puchir gele tana na esu pure gononga abu puti ko. Endo kaling kiring dei tana mente ya. Kaling agu kada. En isette kaling ina kodo 12 class koreya bai tana. Kuch kuch mena nenre 10 class riya kodo Suda Sagen riya kodo nenre ling agu tada okoy okoy bu nel tana. Endo aling channel re boloyen te bu neliya chi 10 class riya ko okona Suda Sagen riya ina kodo ling agu jut tana. Endo bakana te kuch jut ya to bakana do mena giya nen channel re. Endo bakana re bu nel dai bakana te sabin ko ge ju chilike hobaina intermediate ko ene ko nen bakana riya do hiju giya. Ando nibandh ko hiju, nibandh ling agu kada nenre ling ol kada. Bu nen channel re bolo en sabin patik video bu neliya. Okontare sala yabu chi okona iye tana mente ya, application tana mente. Ina ko sabin ko ling ol tada. Nibandh ling agu tada. Nibandh ol kat ling rike kada. Endo ina bu nel dei. Endo nen sabin bu nele cha bu sa nenre bai kana. Endo babar daw bayu mente ina ko do kaling bai tana. Endo ina ko bu nel sanang do nen channel re bolo sabin bu salaket ulle cha. Endo mar iming ling kajira sa tana sabin patiki ko bai kana. Ando nina ko, bakana koriya, chi byakaran koriya, Ho byakaran koriya, sabin nenta ling agu tada, matric, inter, ando chitan paren ko, nina ko ge hiju do hiju. Sarura ko tara ling agu tada, ayar par mena. Endo ina ko ling aguy giya mar, tangre bu tain ka, suwe suwe te mente. Endo mar sabin ko ge aling pate. Dunue, juhar.